Bidh mi a' smaoineachadh orm fhìn, mana bithinn a' seinn, dè bhithinn a' dèanamh. Binneas a guth, cha chuala mi a leithid. Tha faireachdainn cianail a th' aice ris an òran. There's a purity of sound, there's a love of song. Cuid de sheinneadairean seann-nòs, tha iad buailteach air a bhith a' dèanamh cus sgeadachd air na h-òrain. Chan fhaigh sinn bho Christine. Chluinn mi fuaim, chluinn mi fuaim na mara. Christine came to me and said she wanted to make an album, but I wanted to be unaccompanied songs. And I thought, whoa. Tha taghadh aicese, taic-ciùil a bhith aice, no gun taic-ciùil a bhith aice. Agus chan ann aig a h-uile duine a tha an taghadh sin idir. Ban-ghaisgeach a th' innte dhòmhsa air thaobh òrain Gàidhlig agus an dualchas cuideachd. A tha a' tuigsinn an òran, a tha a' toirt spèis dhan an òran, agus is urrainn a ghiùlan le guth a tha cho bòidheach. 'S dòcha gun e bliadhna agamsa a th' ann am-bliadhna. Ladies and gentlemen, Christine Primrose. Here's the real thing. It's great, I get to talk about what I love about Christine and her voice. An t-ainm Christine Primrose, bha a h-uile duine a chanadh iad, is iad às na bailtean, is bha fhios aca cò bha iad, seinneadair le fìor ghuth a bha a' cunntadh, bha i ainmeil. Nuair a thòisich Christine a' seinn an toiseach, cha robh e uabhasach fasanta, ghabh i a slighe fhèin, agus 's e rud gu math misneachail a bha sin. Tha trì clàran agam agus cha bhi mi a' dol a dh'àite 's mi às an aonais. Bridge Over Troubled Water le Simon agus Garfunkel, Na Sailm Gàidhlig à Leòdhas agus Àite Mo Ghaoil, a' chiad chlàr aig Christine. Tha mise biased, tha mi a' fuireach ann. Ach tha rudeigin às an fheadhainn aig Simon a' cur am facal. Cha chluinn thu uair sam bith i ga putadh fhèin, tha i a' faighinn an urram bhon a' mhòr-shluagh gun a bhith a' dèanamh sin. I could sit on stage beside her after many years of listening to her singing, and she still makes the hairs stand up on the back of my neck. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil tòrr air a chur a-mach dhan an duine, do mhac an duine, agus 's ann a' coimhead air ais air rudan a thig rudan nas soilleire thugad, bidh mi a' cantainn, uill, uill, smaoinich, mura biodh siud, cha bhiodh siud air tachairt, a bheil fhios agad, agus tha mi gu mòr a' ceasnachadh rudan mar sin. 'S e àm na Nollaig a th' ann an-dràsta agus tha mise a' tighinn gu New York a shealltainn air Iain, mo mhac, agus a bhean 's an teaghlach. Tha mi gu bhith a' seinn. Tha iad ag ràdh a h-uile seachd bliadhna gu bheil rudan a' tachairt a tha glè shònraichte nad bheatha. 'S e bliadhna shònraichte a tha seo dhòmhsa. Tha mi dìreach ag ràdh, tha seo mìorbhaileach. Seo sinn a-nis aig Eaglais Chlèireach Madison Avenue, far a bheil an cuirm seo a' dol a h-uile bliadhna. Tha còmhlan phìobairean agus seinneadairean gu bhith còmhla rinn an-diugh, agus 's e rud mòr a th' ann, tha mi a' smaoineachadh, ann am beatha na New Yorkers aig an àm sa dhen bhliadhna. Hello! Hey, Bob! We haven't seen each other since you played with Alison Kinnaird in New York. That's right. A few years ago. How are you? Mar a tha mise ga fhaicinn thairis air na bliadhnaichean a tha mi air a bhith a' tighinn an seo, tha mi a' faicinn gu bheil e dìreach freagarrach gun dèan iad a leithid. Thàinig sinn fon an aon àite mar gum biodh, a bheil fhios agad, ceòl na pìoba, tha e cho ceangailte ri seinn is a h-uile càil a th' ann. Everybody who is involved in the Gaelic community knows Christine by reputation, and I was very fortunate that she gave a very intimate concert 10 or more years ago now in New York City, and it was love at first sight. Tha e ag innse dhomh gu bheil mi gu bhith a' seinn aon de na laoidhean Nollaig, agus tha mi an dòchas gun tèid sin math gu leòr. Chan eil mise pìc gu leòr. Leis an fhìrinn. Now, you're going to be singing in the key of A. Is that very high? It might be too high for me. Sing a verse for me. Sing one. Oh, that's fine. Nuair a chaidh sinn air tìr ann an cùl an Seaforth, bha an sgadan a dhìon an nì sinn a chòir, 's i nighean mo ghaol an And she's singing more now, of course. You know, now that she's teaching, you see. So she's singing all the time, and her voice, you know, is improved, I think, you know. Well, not improved, but just different. Okay, try and get that. Nuair a chaidh sinn air tìr ann an cùl an Seaforth. Tha e doirbh a ràdh cho fortanach 's a tha sinn aig an t-Sabhal Mhòr gu bheil Christine againn agus a' teagasg. Is Eòin Mhic, is Eòin. Good try, good try. Tha mi a' teagasg òrain Ghàidhlig, agus cuideachd bidh na h-oileanaich a' tighinn thugam leotha fhèin mar gum biodh, dèanamh tutorials leotha. Tha e na thlachd mhòr dhòmhsa a bhith gan teagasg, a bhith toirt dhaibh na h-òrain, agus 's e sgeul am buileach ma chanas cuideigin, ò, canaidh iad, "Ò, 's fìor thoil leam am fear sin," a bheil fhios agad, 's mi a' cantainn, "Ò, tha sin math," a bheil fhios agad. Tha sin a' toirt toileachas dhomh. Cha chuala mise duine a bha riamh air a beulaibh a' faighinn oideachadh nach robh a' dèanamh mòr-mholadh oirre. Mar thosgaire le seinn Gàidhlig thairis air na bliadhnaichean, tha farsaingeachd de dh'eòlas aice, chan eil a samhail ann, cha chreid mi. She listens to herself as well. Not an awful lot of people do listen to themselves. She knows when it's right. 'S i nighean mo ghaol an nighean Domhnach, nam biodh tu rim thaobh cha bhithinn fo leòn. 'S i nighean mo ghaol an... An t-Eilean Sgitheanach, eilean uabhasach brèagha agus tha e mar phàirt mòr, mòr dha mo bheatha-sa. Thàinig mi ann air sgàth gun d' fhuair mi cuireadh bho Iain Noble, nach maireann. 'S cha robh mise a' cluinntinn mu dheidhinn Sabhal Mòr Ostaig. Ghabh mi ris a' chuireadh a bha seo, 's thàinig mi an uair sin seachdain às dèidh sin. Tha sinn a' dèanamh sin, a-ha. Tha mise air a bhith ann bhon uair sin. Calum beag o hir a' bhùirn, calum beag o lùb a dheòidh, calum beag o hir a' bhùirn, beir an fhearann eagal ceòl. Ann an ceann Loch an Ùine chunnaic mo shùilean an là. Druim o dh'fheòil dlùth is àl-dìobailte lùb a' mhùil. 'S e Christine Norrie a' leughadh a chanadh iad riumsa. Ma chuireas duine ceist ormsa cò às a tha thu, canaidh mise tha mi à Càrlabhagh, à Eilean Leòdhais, ged a tha mi air a bhith a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach a' chuid as motha dham bheatha. 'S e Càrlabhagh mo dhachaigh. Cuimhneachan math à Càrlabhagh, àite mo ghaoil. Tha e dìreach cho dòigheil a bhith ann, na smaointean sam bith a tha siud. Uill, chan eil àite sam bith a' dol a dh'fhuireach mar a bha. Tha a h-uile h-àite ag atharrachadh. Bha faireachdainn cho sàbhailte nuair a bha thu beag, agus bha an t-saoghal agad cho beag, nan canadh duine, "Ò, tha cuideigin a' dol a Shiabost," no càil, bha e ag ràdh, "Tha sin cho fada air falbh." Fhuair sinn togail math, falbh, freedom gu leòr againn, 's dol suas cho math 's a bha, 's math 's a bha. Tron an t-samhradh bha sinn a' dol sìos a Ghaillimh Mòr, agus bha sinn a' cluich round an siud a' Ghlas Talamh an sin, air taobh an abhainn. Bha tòrr a' dol, bha bùth Bàbag ann, 's bha bùth Tìne ann, bùth Dhòmhnaill a' Bhraisidh, agus bha am post office ann, agus bhithinn a' falbh a h-uile Disathairne air a' bhaidhsagal. Hi! Cò tha seo? Cò tha seo? Dè mar a tha thu? An e dol a dh'èirigh gu nìomh? An e dol a dh'èirigh? Dè mar a tha thu? Anns an top ten agamsa de bhoireannaich a' seinn, tha i ann. 'S e m' athair agus seanmhair Christine, piuthar is bràthair. An t-sràid bheag againne, bha còig taighean. Agus bha nì a bha a' dol dhan a' bhanc àrd a chaidh eile. So, cuideigin James Street. 'S e an aon sràid as fheàrr san Gàidhlig. Athair Christine. Thog esan taigh. 'S ann a' fighe, bha math air an fhighe. Beairt aig a h-uile duine, a' chlann a' dèanamh iteachanan 's dol an sin fo bhochd gu dùr air a' chlò. Mar a tha e, 's e seo a' chiad òran a bha iad a' dèanamh. 'S e. An t-Allt Dubh cho bagarrach. Aha. 'S e an t-òran gun till a ghabh mi. Aha. Le hurarich. Dè? Le hurarich. Ò, dè sin? Tha, dìreach mar a bhios iad le h-astarraich. Ò, mar a bhios iad le bagaistich, le bhùthaich. Cha robh. Aig 3 bliadhna a dh'aois bha gu robh sin. Bha a h-athair, na rud rium fhìn, chan eil guth-seinn aige, ach bha aig m' athair. Bha m' athair math a' seinn, 's bha e an-còmhnaidh a' seinn. Bha aig mo mhàthair guth-seinn, nach robh? Bha. Bha, 's math mo chuimhne. Bhiodh i a' seinn Solomons, bhiodh i a' seinn laoidhean, bhiodh i a' seinn An t-Allt Dubh. Ged a tha daoine mar thu fhèin a' cantainn, ò, thòisich i a' seinn nuair a bha i glè, glè òg, chan eil càil a chèin a-nis. Bha i a' seinn mus robh còmhradh aice. Bha na faclan a bha seo aice. Bha m' athair ag ràdh riamh, siud Christine, bha i a' seinn òrain. Bha confidence aice. Bhiodh na bodaich anns a' bhaile a' faighneachd, nach gabh òran, nach gabh òran. 'S bhiodh i a' dol a-steach, 's bhiodh i a' seinn dhaibh. 'S e, cuimhne agadsa nuair a thàinig Godfrey Winn, robh thu san àite nuair a thàinig Godfrey Winn? Bha, bha, Seonaidh Meg, yeah. Seonaidh Meg, bha, Seonaidh Meg. Aha. Author, very brilliant public speaker, brilliant novelist, journalist, and of course one of the salts of the earth, Godfrey Winn. Thàinig e suas à Lunnainn, bha ùidh aige anns a' Chlò Mhòr. I know the answer to this one, but do shut up. Agus chaidh Christine againn a-steach an latha sin, tha cuimhne agam, chaidh i fhaicinn le blizzard, chaidh i a-steach 's sheinn i òran dha, 's bha e cho impressed. A little girl of 5, Christine, a small brown berry with dark button eyes, produced for my benefit a sweet, solemn Gaelic song. 'S iad am meadhan deach innse dha gum bithinn-sa a' seinn. Chan eil fhios agam dè sheinn mi dha. Chan eil càil a chuimhne agam. Dè mu dheidhinn leis an òran Gàidhlig? Nise, a chlann, a bheil an t-òran Càrlabhagh agaibh? Tha. 'S e sibh a tha a' seinn còmhla rium? Tha. Rudan a' tighinn a-steach orm nuair a thig mi a-steach, nuair a thàinig mi a-steach an-dè an sin. Às a' chiad àite, chuile h-àite coimhead cho beag an taca ris mar a tha e na mo chuimhne, Ealasaid. Ach sin mar a bhios. Sgoil mhath, mar an sgoil Chàrlabhaigh againn. Cha chreid mise gun robh òran Gàidhlig againn, òran Gàidhlig againn ann. Bidh sgoilearan dìreach sa chois nach, like mo mhàthair no cuideigin an uair, like, mo mhàthair Diùrna no piuthar m' athar. Bhiodh tè a' tighinn a-null à Steòrnabhagh a h-uile seachdain, mas math mo chuimhne, ach cha robh Gàidhlig aice. So bhiodh i a' toirt dhuinn, 's e òrain Bheurla a bh' ann, Charlie is My Darling, 's rudan mar sin. Cha robh iad a' còrdadh riumsa, ach aon a chòrd rium, 's e Barbara Allen. Chan eil fhios agam dè am fear a bha gan togail leis an fhìrinn. Tha cuid tòrr cianalas ann an tighinn a-steach seo. Tha. Sa bheil duine san saoghal gu robh is plean a ràdh sa lìonadh air leabaidh mhais, bidh leum na bhruth on rud a bha. Ach tha cuimhne agam an-còmhnaidh, bhiodh Christine a' seinn tòrr tron t-saoghal. Chan e òrain Ghàidhlig a bhiodh i a' seinn an-còmhnaidh ann, ach bha i measail air pop music an uair sin cuideachd. Tha mise sa mheadhan. Tha Norma, tha ise sìos an sin, 's tha mise an uair sin, 's an uair sin, Mamala. Ach 's e fear eile a bh' ann am Mamala, thug cousin dhomh i, oir 's e Margaret Catherine Anne an t-ainm ceart air, 's e, thug e dhomh a bhith a' dol air a' chìs sin. Tha Norma 10 bliadhna nas sine na mise agus Christine 7 bliadhna nas sine. Agus mar a bha sin, nuair a bha mise a' fàs suas, bha iadsan aig an àrd-sgoil. Bha na pals agamsa, bha pals aice fhèin aig Christine, ach ged a thàinig Mamala, bha sin mar doll a bhith againn, Ealasaid. Cha robh sinne nar caraidean mar sin, bha mise a' dol a choimhead às a dèidh, mar gum biodh, agus bha Norma, bha i gam fhaicinn-sa mar cuideigin a bha ro òg. Nuair a dh'fhàsas tu suas, chan eil fhios agam, tha mi a' fàs nas fhaisge air daoine. Bha mi ag ràdh ri cuine de do chridhe, rud, o tha Norma, mas, a bheil cuimhne agad air, Ealasaid, laugh mar sin, tha i fìor, tha i cho còir ri na h-eòin, Christine againne. Cuideigin an ceudnas mi a dhol a ràdh rud sam bith rithe. Her singing was always part of my earliest memories. I spent a lot of time in Lewis growing up. I was there most summers from an early age with my grandparents, and quite often they would have the Gaelic singing on the radio. They wouldn't react much, but they would say, "Oh, there's your mother on the radio." You know, quietly proud. The area that we live in, in Brooklyn, is infamous for Al Capone was from. Originally was a kind of Italian ghetto. We moved here through my wife's work. At the moment, I'm a stay-at-home dad. Yeah, we're quite happy here. Ian and I met at the beginning of the year, and then I pretty quickly met Christine. She was very doting on the children. Now you can go. I think she'd like to see them more. My father died when I was a few weeks old, so to me, I didn't know anything else. It didn't really affect me at all. Maybe more as an adult, but growing up, not at all. Which is maybe testament to how good my mother was at bringing me up. Tha Iain agam a-nis, 's e fhèin le teaghlach, 's mi a' cantainn, uill, uill, fhios agad, am beatha eadar-dhealaichte a bhiodh agamsa mura biodh seo air tachairt. Well, I haven't seen it yet. Let me see. Silly. Oh, that's lovely. That looks delicious. It's very nice. She's very, very kind, very generous, very thoughtful. She's a good laugh. She's very young for her age. I kind of think the way to describe her to my friends is like a national treasure of Scotland. Bha mise a' smaoineachadh air ais air na clàran a rinn mi an-dràsta, is bha mi ag èisteachd, cluinnidh mi mi fhìn air a' wireless, can, le seann recordings, can, o, gu sealladh ormsa, chan eil mi ag iarraidh èisteachd ris an sin. One night I heard this woman singing on one of the radio shows and immediately kind of, "Who the hell is that?" And I immediately hunted out Christine Primrose over in Glasgow and said, "Would she make an album?" And she did, you know. So that was the beginning of the 80s. Seo an studio air a bheil mise eòlach. Tha mi a' dèanamh rud no dhà ann an studios eile. Ach tha seo mar phàirt dhe mo bheatha. Christine came to me and said she wanted to make an album. "Can we make an album? But I want it to be unaccompanied songs." And I thought, "Whoa." Dìreach an guth gun instrument, like that. Guth a' gabhail. And she convinced me, really. You know, these are songs about war and dying and unrequited love and, oh God, you know, and it's risky, but it's beautiful. Is caomh leamsa gu mòr a bhith a' seinn na h-òrain sin. All right, okay, do that one again. Ciamar a shaoileas tu gun èirich m' agad an aghaidh mar rinn thu le foill mo charaidh? Christine changes every verse very slightly as she goes along because she's going with the words. eadar mi fhìn 's am malach, gan tug mi gealladh agus mi nam phàiste. O, chan urrainn gu sàmhach Dia. Tòrr de na h-òrain a bh' aig Christine, chan e a-mhàin gur e òrain a bhuineas dhan t-saoghal, ach an t-àite far an deach a togail. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil sin a' cunntadh gum bi tuigse agad. You're listening to something very old, but that is very modern at the same time. If it was African music, probably all the people in shiny shoes and jeans at the weekend would be listening to it, call it world music, you know. You've got to listen to this music, and I think they'd really understand what it's all about. An t-eilean mo thuath, an t-eilean 's an tuath mi marbhadh. Tha tòrr ann an Càrlabhagh a bha mar sin. Bha an drill hall ann an Càrlabhagh, bha sin a' cunntadh. Is bha iad a' dannsa an sin fad a' gheamhraidh a h-uile Dihaoine. Bha sin a' tighinn fad an àite. Balaich nan Geàrrannan, Feòla nan Eilean, Ailigin nan Eilean. Coinneach Lòcaidh, tòrr dhiubh. Càit an deach e? Càit a bheil an drill hall? Ò, an drill hall. Nì sgeul air. Ciad àite a thàinig mi gu poblach. Bha e dìreach, ò, bha iad cho excited nuair a bha concert ann. 'S aca dìreach gun an drill hall. Dh'iarradh iad orm seinn, òran no dhà. Bha sùil agad dìreach ron rud. Bha a h-uile càil cho dòchasach 's cho... Mar bu chòir aig an aois sin. Back in 1987, we had this mad idea of starting a fiddle course at the very young Sabhal Mòr Ostaig. Find the old tunes, find some of the old songs, and Christine was instrumental in that and very involved and still is. Let's please now give a big, warm welcome to Skye and Lewis's own Christine Primrose. Ò, gàirnealair ùidh, leat a' chinneadh sealg When she sings, she's singing in a very informed way. Sometimes a singer will maybe sing, and you'll get the notes and you'll get a good sound, but you're not getting the, what I call the melisma, you know, the ornamented sound, the older sound that imbues the song with where it's from. Tugainn leamsa John Capaig, seinnidh e thairis a-null. Dèan a-nuas on a' Ghàidhlig, rinn ar n-àrach nar cloinn. She's got an edge to her voice, which I enjoy. She also tells the song. Christine uses her personality to express the song. Now, a lot of the people that I hear singing are using the song to express their personality. Do you know? And that's a different thing and a very subtle thing. 'S bidh uaireannan, bidh mise a' cluinntinn, "Ò, thig a bhith ag èisteachd riumsa. Bidh deagh oidhche againn. Tha mi math, thig a bhith ag èisteachd rium." Mise, cha chuala agus cha chluinn mise sin gu bràth le Christine. Tha beartas na guth an-diugh, agus tha smachd aice air a guth 's dòcha nach robh nuair a bha i na h-ighinn òg, ag èirigh suas ann an Càrlabhagh. Sin e. There we go. Thank you. In the drunk tank, an old man said to me, "Won't see another one." Chanainn-sa nuair a thig e gu ceòl ann an New York gu bheil buaidh mhòr aig ceòl Èireannach, aig ceòl Albannach. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil sin air atharrachadh bho thàinig mise seo anns na, toiseach anns na h-ochdadan. Like, gu math beòthail, bidh seiseanan ciùil ann am Manhattan agus ann am Brooklyn gach seachdain, seiseanan ciùil Èireannach agus seiseanan ciùil Albannach cuideachd, gu h-àraidh an seo aig an Iona. Tha e snog a bhith a' faicinn Cairistìona ann am Brooklyn. Agus a-nochd, seinnidh sinn òrain Ghàidhlig, ach is cinnteach gum bi spòrs ann. Point her to the North Star. If you're too tired to steer, the crowning glory of the night is bound to disappear. Cuin a thachair sibh ri bhith aig Sabhal Mòr Ostaig, Kyle? Aha. Cia mheud bliadhna bhon uair sin? Ò, 8 bliadhna. 8 bliadhna. Bha sinn a' dèanamh clas seo a h-uile seachdain, nach robh? Aha, a h-uile seachdain. Agus nuair a dh'ionnsaich mi sin, gus mo ùidh ann an Gàidhlig na h-Alba, feumaidh mi ràdh cha robh mi eòlach ortsa mus choisich mi aig an t-Sabhal. Bha mi an dùil, cha robh mi eòlach air sin idir, Gàidhlig sam bith. Ò, sin, okay. Aye. 'S e bana-ghaisgeach a th' innte dhòmhsa air thaobh òrain Ghàidhlig agus an dualchas cuideachd. Thàinig mise a-bhos dìreach airson saor-làithean, dìreach airson dhà no trì làithean. Chuala mi gun robh a leithid seo a' dol a-nochd, agus cha b' e ruith ach leum a bh' ann, thàinig sinn an seo, is an uair sin, 's e urram mòr a bh' ann a bhith faighinn cothrom seinn còmhla ri Christine. Bha e dìreach nàdarra agus thàinig e còmhla dìreach mar gum biodh air an spot, cha robh ruith thairis ann no sìon, agus sin a chòrd riumsa mu dheidhinn sin, bha e dìreach cho nàdarrach 's thàinig iad ri chèile. M' athair, Norrie Lùchan, agus mo mhàthair, Tina Annan Boyce. Sin a chanadh iad riutha. Cha deach mo mhàthair-sa riamh a-mach dha mo chluinntinn a' seinn. Cha chuala i riamh mi a' seinn, ach às dèidh sin thòisich i air a' wireless. Tha i dìreach a' seinn, 's cha robh duine a' cantainn rithe, o, tha thu cho math, Christine, tha mise a' cluinntinn sin idir. Cha chanadh iad sin riut co-dhiù. Bha m' athair a-muigh ag èisteachd rium. Nam b' urrainn dha, 's aig, I mean, a' concert. Nuair a bhiodh i a' seinn air an eilean, bhiodh iomadh màthair a bhiodh ann às an audience aig cùl an rùm ann an àiteigin ag èisteachd rithe. O, bha m' athair cho moiteil. Ach bha iad an-còmhnaidh, chan eil fhios agam an sin nach biodh duine a' smaoineachadh gu bheil e mòrchuiseach. Bharrachd na seo faoi ghreis. Thig. 'S e sin a' chombaist a bhiodh aig d' athair. Nì. 'S e. Mar a thuirt iad, chaidh a ghlacadh aig Saint Valery, bha e anns na Camshronaich. Bha. Aye. Agus thug e fad a' chogaidh sa phrìosan ann am Poland. Co-dhiù, an latha seo, nuair a chaidh mi a-null, thug e siud dhomh. Thug e dearmad. 'S a bhith agam a-riamh an uair sin. Uill, nach eil sin mìorbhaileach. Tha, agus tha e a' dol. Tha e a' dol. Aha, 's e cho math sort leat. Och, tapadh leat, a Dhòmhnaill. Bidh mise ga dhèanamh gu math. Dèan rud a thogras tu leis. Aye. So, bidh sin rud ceart a dhèanamh, nach e? Yeah, aye. Okay, feuch sinn. Tha mise a' seinn, 's chan eil mi supposed a bhith a' seinn. Seo a' chiad turas agamsa seo a-nochd am measg còisir Chàrlabhaigh. Tha mise dìreach a' dol a bhith a' glacadh leat. Tha e cho math, a ghràidh. Can you sniff? Fear, bain, fios, rith. Feuch e. A h-aon, dhà, trì, ceithir. Fear, bain, fios, rith. Fear, bain, fios, rith. Nach tig sibh a sheinn còmhla rinn aig a' Mhòd? Uill, thigeadh, gu dearbh, nam b' urrainn dhomh. Mura bi e ag obair làn-ùine. Bidh e ann. Ò, leis an t-àm seo. Bidh e ann sa bhad. Tha e cho math a bhith a' seinn còmhla ri daoine eile, 's aig an àm tha mi cho cleachdte a bhith a' seinn nam aonar. Sin e. Feumaidh tu bhith a' cuimhneachadh an-còmhnaidh mu dheidhinn na ceithir pàirtean, no 's dòcha còig pàirtean a th' againn. Bha soprano a h-aon agus soprano a dhà againn a-nochd. Bha mi beagan confused. Sin e, bha mi a' feuchainn air soprano two, nach robh? Bha, chan eil fhios agam dè bha mi a' dèanamh. Well, tapadh leibh son leig an leum suas, you know. Tha mi air a bhith nam bhritheamh, 's nam bhritheamh fad na seachdain aig a' Mhòd Nàiseanta. Chan eil e furasta a bhith nad bhritheamh. Fon tha chàil fhèin aig a h-uile duine, ach feumaidh sinne mar bhritheamhan dìreach a bhith stòlda mu dheidhinn, agus bidh dè thèid a chur air ar beulaibh, bidh sinn ag èisteachd is feuchainn ri toirt breithneachadh cho onarach agus cho cothromach 's as urrainn dhuinn. Tha cuimhne agam nuair a bhuannaich mise am Bonn Òir ann an Dùn Dè anns na seachdadan. Leis an fhìrinn, cha robh mise a' gabhail cus dragh mu dheidhinn. Dh'fhalbh mi a-mach às an talla, seo cuideigin an t-sràid o dhruim. Bhuannaich thusa am Bonn Òir, am Bonn Òir, bha e mar clach às an adhar. Chan eil càil a bhith ann agamsa a bhith ag èisteachd rium fhìn, an uair sin, tha mi, mar gum bi, tha mi a' cur a h-uile càil as urrainn dhomh gun a chlàradh. Seinnidh mi na h-òrain, ach tha mi ag iarraidh airson ag èisteachd riutha mar sin. Everybody thinks that doing an unaccompanied song must be easy. You just stick a microphone up and you're home in a boat, you know. But no, it's not like that. You know, you're really kind of out there on a limb. Wanna be like, I'm so glad she has done that. To create a space where the song is the star of the show. You know, the song in its sort of naked beauty. I'll do it if I take a deep, deep, deep breath. Chan eil rud an seo. Bidh mise gan gabhail. San an-uiridh. Tha lozenges. Lozenges. Agus bidh mi gam faighinn air an eadar-lìon. Chan eil chemicals no càil annta. Bidh e gu math milis ach tha e math airson do dhaibhidh. 'S e cho furasta. She's singing better than ever she's sung, in my opinion. Good. Good. You know how you feel something is just the real thing when you hear it? You don't know why, but you think, "That's the real thing." And as soon as I heard Christine, I thought, "That's the real thing." Both of us have the same attitude to the music. You know, we think that the melody is the important thing. As an accompanist, it's my job to support the singer and not to put myself forward. You know, it's not your place to do that. You're there to support the singer and to support the song. Christine and I have just had such a good time on the road. Christine and I gave a demonstration of cookery at the Oh, we did. Smithsonian Festival in Washington. We did, that's right. On the Mall in Washington. And we cooked, we made tablet. And potato scones. And potato scones. Tha e cho math a th' ann cuideachd. Tha e cho sociable. Tha e na chèicichean beaga, dìreach mar sin, nam màlaichean. Agus ga chur às a' fhlùr rud beag. I love just having a meal, you know, with Christine. She's a great cook. We share a love of good wine. Tha mi a' coimhead an-dràsta gu bheil botal Prosecco an seo, 's tha sin gam chumail a' dol. Is caomh leam Prosecco. 'S tha e uabhasach math còmhla ri rudan mar seo. Tha an doras fosgailte aig Christine, agus tha an-còmhnaidh aoigheachd agus càirdeas air leth fo na cabair. Agus slàinte mhòr, Alison. Slàinte, Christine. We've had some very good times. It's just been a very warm friendship all these years. Okay, ma-thà. Is that us? Ma tha feum aig duine air taic, ma tha gnothaichean a' dol na dèidh, fàgaidh thu rud a tha thu a' dèanamh, agus tha e ann a shin airson a làn thaic a thoirt dhut. Bha mi fhìn ma 23 bliadhna. Agus bha mi 'n Sabhal Mòr Ostaig. Fhuair duine de chontae aice is thuirt i rium, "Thig 's fuirich an seo." Agus rinn mi sin. 'S iomadh, 's iomadh, 's iomadh uair a thìde agus oidhche is latha gu math toilichte a chuir mi seachad ann an Taigh an t-Sabhail. Tha cuimhne agam a' chiad oidhche a bha mi ann, a bhith suidhe còmhla chairt leam fhìn. Ach bha album sa dol. Cho socair ciùin 's a bha an oidhche. Uill, is e seo a tha na dìlean sin fìor dhìreach àlainn. Chan fhaca mi riamh iad. Chan fhaca mise iad riamh gu na seo. Bidh seo a' tachairt corra uair, tha mi a' smaoineachadh, leinn uile, ach tha thu a' coinneachadh ri cuideigin airson a' chiad uair agus tha an dàimh dìreach ann a shin a' spot. Dh'fhaodadh tu leabhar a sgrìobhadh air Taigh an t-Sabhail. Dh'fhaodadh tu leabhar a sgrìobhadh air Dìreach air Taigh an t-Sabhail, air Taigh an t-Sabhail. Cha chreid mi gun robh droch oidhche againn. A-riamh. A-riamh. 'S e càirdeas a tha sin far a bheil an t-uabhas mire agus an t-uabhas gàireachdainn. 'S cuimhn' agam-sa cuideigin a bha nan cadal sa bhath. Dh'fhaodte gu bheil sin sa bhath, 's cuideigin nan cadal sa bhath. An-còmhnaidh ceòl a' dol. Bha. 'S tha cuimhn' agam-sa bhith còmhnaidh a' ceannach ceòl agus clàran, agus bha e mar phàirt mòr, mòr dham bheatha. 'S chan e Gàidhlig, chan e Gàidhlig a bh' ann. Chiad trip a chuala mi riamh Townes Van Zandt. Tha iad ag ràdh tharraing a-mach an clàr aige, bha sin fon sgeilp. Nan dòigh sin, aye. Dol dhachaigh an achlaisean a chèile, mi fhìn 's caraid eile, agus na h-eòin a' ceilearadh, agus latha obrach romhainn. Chuir mi eòlas air boireannach eile a' coinneachadh cuideigin gun tèid mi agus leis an tug mi còmhradh, gun smaoineachadh mus tèid mi ann, gun smaoineachadh às mo dhèidh nuair a dh'fhàgas mi. Uill, seo sinne ann an Obar Dheathain. Tha mise a' dol a choinneachadh ri daoine a bha còmhla riumsa san sgoil agus chan ann an-dè a bha sin. Tha mi excited agus 's e togail cridhe a th' ann, a bheil fhios agad? Hello! Dè mar a tha thu? 50 bliadhna. 50 bliadhna, cha mhòr gu, chan urrainn dhòmhsa a bhith a' bruidhinn gun a tha an uair sin. An do dh'atharraich thu fhèin, a Bharbara? Ò, thig. Agnes! Hello! Ach tha sinn òg nar spiorad. A glass of water with no ice. Chan eil mise airson innse sgeulachd sam bith dhuibh. Bha sinn a' bruidhinn an-diugh. Chan eil sin airson an luchd-èisteachd. Okay, turn over, rolling, action. Right. Okay, Christine, what is Celtic music to you? I think traditional music anyway, there is a common thread because of that fact that it's traditional, it's from the people, it's of the people, it's of the land, it's of the surroundings. That's what it's about. But I've got a problem with this word Celtic. None of my friends said, "Are we going to a Celtic session?" You just played tunes or you sang a song. fhèin ò nì mi bhuam mo ghille m' fhear. Go- Sorry. Saoil an ceannaich mi chaidh ann an glèidheadh san robh mi òg. Far mo chridhe làimh no seinn, 's gan uallach aon seann. A' buachaille òg crodh-laighe agus gann a' marbhadh nòs. An ceannaich mise chaidh ann an glèidheadh san robh mi Mar as aosta a tha mi a' fàs, tha e a' dèanamh barrachd diofar dhomh na briathran a tha mi a' seinn. Saoilidh mi, tha e a' tighinn thugam gun fhaireachdainn dhomh. Nuair a bhios mi a' seinn mu dheidhinn Leòdhas, tha faireachdainn eadar-dhealaichte ann. Tha sin a' dùsgadh tòrr rudan nam inntinn, agus glè thric tha e glè chianail dhomh, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin nàdarrach gu leòr cuideachd. Òran sònraichte dhòmhsa a-nise, saoilidh mi fhìn. Tha mi gam chur fhìn gu ìre ann am brògan a' bhàird. An tràigh gheala mòr. Duine a tha eòlach ormsa, tha mi air a bhith an-còmhnaidh fad mo bheatha air a bhith a' ceannach clàran. Tha na ceudan air a bhith agam. I'm in town, you know what I mean. Going through the motion. Bidh mi ag èisteachd ri tòrr country. Is caomh leam singer-songwriters, ma tha mise a' faireachdainn gu bheil iad a' tighinn fon chridhe, agus gu bheil e dìreach cho glan, agus cho dùrachdach, is sa luaidh, tha sin an-còmhnaidh gam ghlacadh. 'S e a' chiad chlàr a cheannaich mi riamh, 's e an t-ainm air, This Is Soul. Baby, don't you know I love you so? Can't you feel it? Còmhla ri Neil bha mi uabhasach dèidheil airson na Drifters. 'S e Ricky, an duine agam, a thug orm èisteachd ri na Drifters an toiseach agus, ò, bha sin cho math, a bheil fhios agad. You can dance, you can dance, go and carry on. Till the night is gone and it's time to go. Tha mi a-nise dol nas fhaisge a bhith a' creidsinn gun robh aig Ricky ri fàgail an t-saoghail a tha seo airson toirt cothrom dhòmhsa dèanamh an rud a tha mi a' dèanamh. Nise, chan eil fhios agam a bheil sin ceart no ceàrr, ach tha mi nas buailtiche a bhith ga chreidsinn dhomh fhìn. I had lots of nice memories of him. There's 7 years between us. Oh, he was a lovely wee boy. We got really close, I think, later on in life when he met Christine. Thàinig mise a Ghlaschu anns na deireadh nan 60s. Bhithinn a' dol a-mach còmhla ri clann-nighean a bha ag obair còmhla rium anns an oifis, a h-uile Dihaoine, gu dannsa air choreigin. Bha an oidhche a bha seo, bha sinn a' dol gu na Barrowlands, sin an oidhche a thachair mise ri Ricky. Sheas mi air a' chas mar gum biodh, 's thuirt mi, "Ò, tha mi cho duilich, a bheil fhios agad, Sheonag, tha mi cho duilich." Ach bha fios agam dè bha mi a' dèanamh. Phòs sinn ann an 72. Agus bha sinn fortanach gun robh sinn na dithis againn a' faireachdainn mar sin, 's gun e sin an rathad a ghabh sinn. Suited each other so well. I'd never seen him so settled in anyone as he was in Christine. Duine eireachdail àlainn, bha mise a' smaoineachadh. Bha e còir, bha e uabhasach còir. Bha e beagan diùid ann an dòigh, a bheil fhios agad. Cha robh e a-riamh air tachairt ri cuideigin fon a' Ghàidhealtachd. Ach bha e glè dhòigheil am measg nan Gàidheal. So darling, say the last dance for me. 'S e a' chiad oidhche a ghabh mise a-mach, a bheil fhios agad, às dèidh dhomh thighinn dhachaigh le Iain. Tha cuimhne agam, bha mi a' seinn anns na Highlanders aig an àm. Thàinig cuideigin gam iarraidh agus 's e sin an naidheachd a bha romham, gun robh Ricky anns an ospadal. Agus bha mi ag ràdh, brain hemorrhage a bh' air. Thairis air a' weekend thàinig e thuige fhèin, 's bha sinn a' bruidhinn, bha e a' bruidhinn rium, fhios agad, às na bha e sa leabaidh, is air Dimàirt fhuair mi phone call, 's chaidh sinn suas gun an ospadal, 's bha e air bàsachadh. I think you shut out an awful lot of these memories. You don't like to think about them too much, you know. But that was a horrible, horrible time. Aye, ò, gun do thachair e. Gu deimhinne. Agus tha e a' dèanamh mìorbhaileach bhon uair sin. Cha mhòr gun urra mi a chreids', a bheil fhios agad, gun thachair a leithid. Agus gun d' fhuair mi mi fhìn tron an rud. Nise, Primrose, nam bithinn Christine MacLeod no Christine NicLeòid, cha bhiodh daoine 's dòcha mothachail air an t-ainm. Agus tapadh leat, Ricky, son sin. Ainm snog nach bi daoine a' dìochuimhneachadh. Mura h-eil an t-seinn ceart, an t-ainm ceart. Nuair a thàinig togalaichean ùra gu Sabhal Mòr Ostaig, bha lifts annta, agus chaidh iarraidh ormsa clàradh na guthan a bh' anns na lifts co-dhiù, mun chiad làr is an dàrna làr is bidh càil ri dhol. Chaidh iarraidh ormsa a dhèanamh ann an Gàidhlig agus ann am Beurla. A' dol suas. A' chiad làr. Agus cho fad 's as aithne dhòmhsa, chan eil sin air tachairt an àite sam bith eile air feadh an t-saoghail, Gàidhlig anns na lifts. Chan eil sin math. Chan eil fhios agamsa carson nach do phòs mi a-rithist. Fhuair mi cothroman, 's cha do ghabh mi riutha. Agus tha mi a' faireachdainn gun e sin an rud ceart a rinn mi, a' coimhead air ais. Chan e tèid leam a-steach an rud gun smaoineachadh air a sheinneadh. Ach bha gu leòr aig an robh sùil aig Christine. Tha mi cuideachd a' gabhail ris nach do thachair e agus 's dòcha gun tachair. Agus tha sin ceart gu leòr. Tha sin ceart gu leòr. Tha mise a' smaoineachadh nan tigeadh an suidheachadh ceart gun tachradh a-rithist. Agus tha mise a' smaoineachadh gur e cuideigin gu math fortanach a gheibheadh a-steach dhan an saoghal sin. There's still time, mar a their iad. A bheil fhios agaibh sin? Tha e a' tòiseachadh mar a tha e. Siùbhlach mar a thogras i fhèin. Sa chuala fairsing na bheag na tìr, an deis le ceòl na n-aois. Tha an-còmhnaidh na fhaireachdainn sònraichte dhòmhsa a bhith a' seinn nuair a bhios mi a' fàgail Alba. Fàgail na daoine agam fhìn. Bidh mise a' smaoineachadh gun tèid son na daoine a dh'fhalbhas mu dheireadh, 's aig mo phàrantan, ginealach mo phàrantan, is ron a sin, mo sheanair, mo sheanmhair, na daoine sin. Tha mise a' smaoineachadh rud nach b' urrainn dhaibhsan a dhèanamh, tha mise an cothrom fhèin. She's just such a forebearer of the Gaelic song. You can absolutely hear all her words coming across, and I think that's something that can be lost so often with some singers. It's been fantastic to get the opportunity to sing with Christine today. It's natural, it's real, it's not overly trained. There's a quality to the sound that's pure and it's genuine. And you can't fake that. You either have that ability or you don't. And Christine is got a wonderful God-given talent. Tha mi a' smaoineachadh gun ann an sàs ma tha thu a' fuireach a-bhos fad na tìde, tha thu ga fhaicinn beag air bheag a' tachairt, ach ma tha thu a' falbh bhon an dachaigh agus tilleadh dùn-ràsa uair sa bhliadhna, tha thu a' faicinn na h-atharrachaidhean sin cho mòr. Agus chan eil gabhail riutha an aon rud. Rugadh agus thogadh mise san taigh sa. Cha robh mi san ospadal idir ach rugadh mi an seo. Sin an seo a' chiad rud a tha mise ag ionndrainn, sin Tob Ghearst. Tob Ghearst, bha mar phàirt mhòr dhan àite seo. Tob Ghearst sa bhaile. Ò, uill, uill. Ò, dè nì mi? Iarraidh. Tha mi a' faicinn m' athair a' faighinn a-mach an sin air an step. Mo mhàthair a' faighinn rings. Mo mhàthair ag èigheach gu robh fon an Tob Ghearst. Dè gu seo? Ò, gu seo gu robh sa. Ach sin mar a bha. Sin mar a bha. Maybe she just has to sing for the sake of the song. And who do I think that I am to decide that she's wrong? Sometimes when you're making a record, you don't actually finish them. You just walk away from them. You say, "That's them finished. We can do no more," you know. And this one, we kept improving it from our point of view, and we still came out of it saying, "God, it's amazing, isn't it? You can still listen to it and be enthralled by it, really." Without any more ado, I'll introduce you to Christine Primrose. Christine. Chluinn mi fuaim, chluinn mi fuaim na mara. Chluinn mi fuaim, chluinn mi fuaim na mara. Nuair a chluinn mi fuaim mòr gu cruaidh ri claddagh. Rud a gheibh thu o Christine, tha e onarach, mar a b' urrainn dhuinn fhèin. Chan eil mi a' smaoineachadh gu faigh e nas onaraiche na Christine Primrose air feadh an t-saoghail. Bidh fios agam fhìn gu bheil mi sna dàlainn. Tha mise a' smaointinn gur e fìor dheagh rud a tha iad a' dèanamh an seo, is fìor dheagh eisimpleir, is rud 's dòcha bu chòir do dhaoine eile a bhith a' feuchainn ri dhèanamh cuideachd. Dìreach a' dol gan t-ainm. Eileanach sam bith nach e a dh'èisteas ri seo, nach bi iad a' caoidh. Chan eil crìonta. Cò seo na bheiste a ghearr gu e, a Dhia mo ghaoil, tha mise Tapadh leibhse. Dè a b' fheàrr na guth aig Letty Chàrlabhaigh airson beagan togail a thogail dhut. I'm probably her number one fan, mar a chanas iad. I just love it, an òrdugh. Just love it. Tha mise seo leis na Hands for Trad, son Hall of Fame, mar a chanas iad. 'S beag a bha dùil agamsa, nuair a bha mi ann an Càrlabhagh, gun robh a leithid de rud ann. Bheir i spèis is àite dhan a h-uile duine. Is ged nach biodh againn ach grèim fhaighinn air a chèile son dà mhionaid. 'S e cuideigin mar sin a th' innte dhòmhsa. Aig amannan, bhithinn buailteach a bhith a' smaoineachadh a h-uile càil math a thachair nam bheatha-sa, tha air tachairt. Agus seo a' chiad turas am-bliadhna, tha mi a' faireachdainn, ò, 's dòcha gun e bliadhna agamsa a th' ann am-bliadhna. 'S tha sin gam fhàgail gu lèir toilichte. Ladies and gentlemen, Christine Primrose. Boireannach uasal agus boireannach ceart. 'S mar a chanadh an t-ainm, boireannach complete.